Katipanchik mashigukuna kay feria, kay Chilco ayllu llaktagupi. Ashtawankarin kaypika taripashkanchik tawka mashikunata, nachu, runa kashpa, mishu kashpa, jugo nipanchik kay mishki yakukunata taripashkanchik, shinaka kumpawaychik ña rimankapa. Mashigu, alli punllaguta charipay, ima shutiguta kapanki? Rosa Martina kani. Maymantata kapanki? Compañíamanta. Hatupani guanábana, mora, tomate. Kay licuadora nipanchik kaygukunata apamupanki kaypillata rurankapa, nachu? Ari, kaypillata puestopi rurankapa apamuni. Imata ashtawan hatupanki? Quesoguwan, tostadaguwan, jugoguwan hatupani. Ña pandemiamantapacha hatupani. Ari, kayguwan maski ña alimentoguta rantiypakllapish ña wakinguta hapipani. Ima pachakamanta kaypika kidapanki? Hasta la 1, madrugada las 6 de la mañana. 6 de la mañana ña charipanki jugogukunata. Kaygupish hatupani. Ay, ishkayguta hatuway. Kayguta invitani, nachu, compañera. Ay, pay, pay. Delicioso, delicioso, delicioso y refrescante porque ahorita ya empezó como que a salir un poquito el sol. 50 centavos, de a dólar hatuni. Ah, ya. Y tostadaguwanka mashnapata kapan? Tostadawanka 1.25 kapan. Vengan, apoyen a estos emprendimientos. Si están por acá, vengan a conocer la feria, que por cierto está bastante amplia. Kayguman shamupaychik, hatupani guanábana y mora, tomate, y fresquito, chay rato licuashkaguta hatupani, tostada y con juguito, 1.25 kapan, shamupankichik, chayamupankichik visitankapa.